Mơ̆ng anai ƀing ta pơrơđah tơlơi huĭ pŭ, ta huĭ pŭ Ơi Adai, mă tơlơi dŏ, mă tơlơi dŏ boh hiăp Ơi Adai, mă tơlơi iâu laĭ. Pơpă ƀing ta dŏ rĭm wơ̆t kơ ka sơsel. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng ƀing ta rai jơnum anai, anŭn ta ngă hrup anai. Ta dŏ pơsăm pô ta anŭn, ta ƀu kiăng ngă ôh. Hmâo, lah wah gơ̆m brơi gơ̆m dih, anŭn arăng khă ƀing ta ƀu brơi rai jơnum hrup anai. Kâo thâo arăng ôh, samơ̆ hlơi ƀing ngă nanao mă lăm ƀơi klâo, ƀơi anŭn tơjuh. Kâo thâo tơmŭh, samơ̆ anai tơkrah ƀing yơh mơ̆n ta, samơ̆ ƀing yơh mơ̆n ta. Thâo đah lĕ. Lah hiăp ƀing thâo mă wah. Ñu lĕ đah, ñu lĕ ƀing. Lĕ mơ̆ng samơ̆ ƀing. Hiăp ƀing anŭn, lĕ kâo hiăp ƀing. Yang ơi, ƀuôn ta nao jơnum ƀơi anai, anŭn biă kơ mơ̆ng anŭn, anŭn hrup lĕ prăk ta hrup anai. Samơ̆ mơ̆ng ta pioh mơ̆ng Ơi Adai, mơ̆ng lăm ƀơi klâo, rơjuh pioh mơ̆ng Ơi Adai, lăm ƀơi hiăp Ơi Adai. Mơ̆ng lĕ samơ̆ pơjing mơ̆ng, anŭn mơ̆ng. Mơ̆ng pơjing pô Ơi Adai, ta pô yang ƀing. Mơ̆ng samơ̆ Ơi Adai ta pơ̆n, mơ̆ng ta pơ̆n lui, ta mơ̆ng ta Ơi Adai mơ̆n. Samơ̆ ƀing dua lĕ ñu ngă mơ̆n. Lĕ mơi pô ăt hmâo mơ̆n. Lĕ anai ngă ƀă mơ̆n pơ̆n mơ̆n, ñu ƀu hmâo dŏ bĕ hmâo. Lĕ Ơi Adai gah hmâo, ñu lăm ƀơi klâo lĕ jing mơi. Lĕ jak kơ ñu, dŏ kơ ñu, ñu hmâo ta, Ơi Adai. Ƀing ta anai ƀing ta, hlâo kơ mŭt boh hiăp Ơi Adai. Ta kiăng ră kơ tơlơi mơak kơ lŏn tơnah anai. Rĭm čô ƀing ta anŭn, hmâo mơ̆n, hlơi pô ñu ôh kiăng pơklaih ôh, hmâo mơ̆n. Hmâo mơ̆n, ha čô mơ̆ng ƀing ta anŭn. Ƀu djơ̆ lĕ kơnơ̆ng Jrai ta ôh, ƀu djơ̆ lĕ kơnơ̆ng kơ lĕ jum ƀing ta, hmâo mơ̆n, hlơi mơ̆ng lŏn tơnah, ƀu hmâo pơklaih ôh, hmâo mơ̆n. Mơ̆ng sơđơi. Mơ̆ng sơđơi. Kin lŏm nưng. Sao ñu rơđah. Anŭn yơh. Sao ta. Mơ̆ng ñu juăt kơ ai dih hŏng ta. Hơnĭ ngă. Mơ̆ng ta glĕ mơ̆ng hua dih. Mơ̆ng ta glĕ mơ̆ng hua, ta glĕ mơ̆ng păk, ta glĕ mơ̆ng ngă kơ wĭ đĕt. Tơm, ô, ñu mă ta. Ñu mă ta. Ôi, ôi, ta năng nao nưng rơkơi. Nưng nao, thâo klâo. Lĕ anŭn, ƀuh arăng hơnga, arăng hơget, tơdah mơ̆n, hơget mơ̆n, đi phara, arăng hơnga mă, samơ̆ jing ƀing ta. Trải nghiệm, trải qua, ta rông sao, rĭm čô ƀing ta, ta rông sao. Sao ñu mă ta, đĭt, đĭt, ñu mă ta. Lĕ dơ̆ng ñu kuai ui dơ̆ng, kuai prŏ mă mơ̆n. Ñu mă, dah ñu ƀu hmâo tơlơi mơak, kơ ñu thâo kĕ ui kĕ prŏ, ñu hmâo tơlơi mơak. Tâo kơ lưng khăng kơ hmâo pran lưng hĭ khăng. Ñu kuai ui prŏ, ñu mă, ñu pô, mil ui, mil prŏ, mil ja, dŏ mă mơ̆n. Ñu mă, ñu či kĕ, kơ ñu kĕ, mă ñăm. Kơ ƀing ta či hmư̆ boh hiăp Ơi Adai, amăng anai mơ̆ng hră Samuel. Kâo ƀuh ƀing ta, ta pŏk hăng ƀĭt 2 Samuel, črăn 6, jơlan 14, truh kơ 15, dua jơlan lĕ. Ƀơi anai ñu pơhiăp hrup anai. Ñu laĭ Dawid buh ao êphôt gơnal hơbuă, yun suang hăng abih pran jua ƀơi anăp Yêhôwa. Tui anŭn Dawid hrŏm hăng abih bang ƀing sang Israel čơkă tŭ hĭ kơnol gŏp Yêhôwa hăng tơlơi ur jrao hơ̆k mơak, laih anŭn hăng asăp tơki mơni krah. Ơ Adai, mơi bơni kơ Ih, mlam anai mơi kơkuh pơpŭ kơ Ih, Ih jing Yang lăp mơi kơkuh pơpŭ, Yang rơgoh, Yang pơtă, Yang ba lĕ ană mơnuih mơi mơ̆ kơdip. Tơl Ih brơi Ană Ih Yêsu, Yêhôwa brơi ană mơnuih mơi, hlơi pô đaŏ kơ Ană Ih anŭn mơi či mơ̆ kơdip. Samơ̆ lu čô ană mơnuih mơi lŏn tơnah ră anai ƀu ăng rơmang ôh. Mơ̆n dah arăng ră ruai kơ tơlơi đing đak, ƀôdah tơlơi ră ruai hơget đôč. Rĭm čô hăt kiaŏ tui tơlơi ƀuh ƀơ̆ng lĕ mơ̆n. Wơ̆t tơdah djă hă boh hiăp Ih, nao pơblang pơtô črâo brơi ñu, hrup ñu kiăng đaŏ Ih. Ăt khăng pran jua. Samơ̆ ơ Khua Yang, tơdang mơ̆ng gih găl Ih ka đun rai anai. Rơkâo Ih rông dih bĕ, abih bang ană mơnuih Ih khăp. Kâo ƀôdah abih bang rĭm čô gih yơh mơi hmâo pran jua. Pơtrut pơsur. Nol, yang mơi dŏ jing yang ih huĭ pô ih, mơi či hmâo pơmĭn tơlơi jua. Tơl mơ̆ng anai rơkâo ih pŏk pran jua tơlơi mĭn. Gim jŏk mơi, mơi ƀuh lĕ mơi pô ƀu dưi lu ôh, boh hiăp ih. Yua dah boh hiăp ih glan, rơgoh, yang klă, mơi jing mơnuih tơdu, soh sat. Kơƀah djŏp ta, mơi đaŏ, ih, tha brơi Yang Bơngăt, dŏ tơdrah mơ̆ng mơi kơkuh pơpŭ amăng anai. Anai ih pi tuan, yua dah ih, anăn Yêsu Krist. Amen. Tơl amăng anai ƀing ta hmư̆ boh hiăp ơi Samuel, ñu čih ră ruai kơ ơi Dawid, ñu hơ̆k mơak. Ñu laĭ ơi Dawid, ñu pơdah tơlơi hơ̆k mơak ñu. Ñu, Samuel, 2 Samuel, črăn 6, jơlan 14 tŭ anai. Črăn 14. Mơ̆ laĭ Samuel yơh, črăn 14 yơh. Samuel, 2 Samuel. Črăn 6, jơlan 14, 15. Ƀing ta anŭn, tơdah djă hră Tơlơi Pơgop tăp anŭn, ta ƀuh, tơdah ta mă djă anŭn Tơlơi Pơgop phrâo, ta ƀuh. Amăng hră Samuel lĕ, ñu ră ruai, ơi Dawid, ñu pơdah tơlơi hơ̆k mơak, ơi Dawid. Anŭn ñu ngă, ñu laĭ anŭn, ñu laĭ ơi Dawid buh ao êphôt, bơnal guă, yun suang hăng abih pran jua ƀơi anăp Yêhôwa. Lĕ ơi Dawid ñu buh ao êphôt, pioh bơnal guă, hơget bơnal guă? Anŭn, ta thâo mơ̆n ôh, anŭn, Yuan ñu laĭ tơ lụa. Anŭn. Mă ao tơ lụa. Êphôt ñu tơ lụa, tơ lụa kơ pih, anŭn. Pih rơmuăn plĕč. Yua tơ lụa. Yua anŭn yơh. Samơ̆ ta anŭn tơl anŭn, anŭn ao buă anŭn yơh. Êphôt ñu thâo đang ta Yuan ta đang anŭn ñu thâo đang yơh. Tơl anŭn, Dawid ñu pơdah tơlơi mơak ñu. Ñu buh ao anŭn hĭ ñu ngă. Ao anŭn lĕ năng ai ñu ƀu hmâo čŭt rĭm hrơi ôh ao anŭn. Ao anŭn năng ai ñu čŭt ƀơi mông ñu hmâo tơlơi mơak, ƀôdah ƀơi mông hrơi ñu yom pơphan. Tơl hrơi anai ƀơ̆ng huă ƀing sang ƀôdah hơget tơlơi mơak, ao anŭn yơh ñu čŭt. Ƀu djơ̆ lĕ ñu čŭt sum ao mă bruă anŭn, tơbih tơbrah tơbleh tơblah anŭn. Anŭn, dŏ ƀơi anăp Yêhôwa Ơi Adai. Ñu laĭ ơi Dawid ñu čŭt ao pioh, êphôt. Mă ta wai tơlơi anŭn, anŭn tơ lụa Yuan ñu laĭ, ta laĭ anŭn bơnal pih rơmuăn plĕč. Anŭn ñu ngă ñu laĭ ñu pơdah yun suang. Dŏ ñu laĭ, Ơi Adai laĭ anŭn čon ƀuh tui ƀơi anăp Yêhôwa Ơi Adai. Ñu ƀă tơlơi mơak. Ñu laĭ tui anŭn, Dawid hrŏm hăng abih bang sang Israel čơkă tŭ hip kơnol pơgop Yêhôwa hăng tơlơi ur dreo. Ñu iâu dreo, ñu tơgŭ, ñu iâu dreo, tơgŭ pơpă ñu, ur dreo. Hơ̆k mơak laih anŭn hăng asăp tơkĭ ñu kraih. Guah mơ̆n, ñu tơlơi asăp tơkĭ wang, Yuan tơlơi wang, guah. Ta nao pơglai anŭn. Tơdah ta mŭt mơnơ̆ng ôh anai, mă ta pơdah gơ̆ ta čơmong, čơmong, čơmong guah. Đing đing mơnơ̆ng, guah blek, tơdah anŭn, ƀăt, anŭn, kuih prŏ, anŭn, čip mơnơ̆ng, prŏ ôh tơ. Guah čơmong, čơmong. Guah. Yuan ñu laĭ ôn hòa. Anŭn yơh ơi Dawid, ƀu djơ̆ kơ hơjăn ôh ñu laĭ, wơ̆t hăng abih bang ƀing ană plei pla, phung wang, phung djuai Israel. Ñu lĕ hrŏm bĭt čơkă hip kơnol tơlơi gŏp hrŏm. Gŏp hrŏm yơh. Ñu hơ̆k mơak, ñu ur jrao. Đưm đĭ ñu yua kơ hơnai lĕ ñu iâu anai đing diă hơnai. Arăng čĕ hơnai nŭk gơ̆ hơnai. Arăng kơ̆ng kông, ƀôdah hơnai kơsơi, ƀôdah hơnai kơsu, arăng yŭp lĕ. Ñu pơang, pơang, tam lĕ. Yua kơ diă. Yua kơ diă. Anai ñu pĭ. Yua tha đưm tơlơi anai. Dŏ hmâo rơkâo, dŏ hyu kra kơ pru, kơ mĭn, kơ viet ñu hmâo mơ̆n, kơ bao hă. Arăng ngă mă glah anai. Arăng lăp mă anŭn, arăng đing glah anŭn, mơnơ̆ng pĭ anŭn. Yua ñu. Anŭn yơh, ơi Dawid hăng abih bang ƀing pô Israel, ñu hơ̆k mơak. Ñu yŭp đing anŭn, ur jrao. Bơni kơ Ơi Adai. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai, ƀing ta, ta ƀă hrŏm mơak. Hơnai ƀing ta dŏ đối diện hăng coronavirus, virus corona. Ƀing ta ƀu thâo mơ̆ng ngă sang ta. Anai phun sang ơi jrao arăng dŏ mih, dŏ pơmĭn, dŏ čeh kơ anai. Yang pơkă ñu lĕ hĭ, mă phun năng ngă, răng ruă djai nao ñu, arăng hlăk pơmĭn anai. Mơ̆ng tơlơi sĭt lĕ nao hmâo, nao ka hmâo, ka thâo sĭt. Anai ta, hơget ta ngă? Ta ƀing đaŏ hơget ta ngă? Ta hmâo tơlơi djru kơ ta ană plơi. Ta ană plơi hmâo tơlơi djru, samơ̆ ta hmâo Ơi Adai. Hơget ta ngă? Truh ta rai anai, dŏ bĕ Ơi Adai. Ta đaŏ Ơi Adai dŏ hrŏm ta. Ta đaŏ Ơi Adai mơ̆k ƀing ta dŏ. Ơi Adai mơ̆k ƀing ta iâu laĭ. Ơi Adai ƀuh mă ƀing ta ngă rĭm mơnit ñu. Tơdah ta dŏ jĕ giăm ñu. Tơdah ta hmâo pran jua hrup mơ̆ng Ơi Dawid. Hiam đơi, hiam boh ñu. Ta nao mă bruă công sở. Ta mơ̆ dưi dŏ ôh mơ̆n. Công sở anai ta mă bruă anŭn. Pơthâo krăn anŭn, anŭn gơ̆p ta sum mơi anŭn, mơi hmâo đặc biệt anŭn, dŏ. Sah lơ̆m ta dŏ anŭn, mơ̆ gơ̆p ta kiăng dŏ, dŏ yơh. Anai, ƀan gơ̆ dŏ anŭn, ngă đơi gơ̆. Ƀơi anŭn, pran jua ta glưh mă, ta dŏ bĕ Ơi Adai. Samơ̆ công sở pơkă ta mơi, ta lĕ công ty mơi anŭn, ñu hrup anŭn. Yua kơ lĕ office ñu glĕt pơ adih, tơdah ta nao juă glĕt, ta ƀu ta luar. Sa ñu pơkă. Ta dŏ pơ, check đi ta, na, tơlơi sah ta mă wăt ñu. Na, ñu hmâo, na, wai lăng ta, na, hăng tơlơi dŏ. Ta dơi lĕ 10 mông, kăt 10 mông ta dơi ñu kơphê. Ñu tơlơi phiăn 10 mơnit đôč, ta ñu kơphê. Samơ̆ mơi dơi truh 30 mơnit. Tơlơi phiăn huă asơi 30 mơnit, mơi dơi truh kơ 15 phút ƀơi anŭn ñu truh 1 mông. Anŭn ta ƀuh tơlơi anŭn, ñu kơ Ơi Adai. Pơthâo krăn anŭn, anŭn công ty đi yang pơmă mă. Ñu kơ Ơi Adai, anŭn ta pơtă tơlơi mơak ta. Tơdah mơ̆ng ƀing ta mă bruă, tơdah mơ̆ng ƀing ta dŏ đi dêh. Ta ngă, ƀơi anŭn ta hmâo tơlơi mơak. Kiăng ta anŭn ta pơkŏn lĕ wă dêh kơ. Ƀiă kơ pơkŏn lĕ wă dêh. Ñu lĕ găt ao dêh kơ. Samơ̆ anŭn pran jua ta mă, ta hing găt, ta dŏ bĕ dêh. Mă ôh, hmâo soh ôh. Hmâo soh ôh. Dang ih đi dêh ôh, dŏ bĕ dêh. Dang ih mă bruă ôh, pă ih nao, pă ih dŏ. Mơnuih git ta thâo, mơnuih git ta čang. Mơnuih anŭn mơak, ta thâo, mơnuih ta jơdŏh. Ta ngă, ta dŏ bĕ dêh, lăng wăt kơ ta ngă, ta ngă, ta mă. Ơi Dawid ñu anŭn mơ̆n. Ñu pơdah tơlơi mơak, ñu čŭt ao êphôt. Ñu yun čuang. Dŏ, ñu kơ Ơi Adai, čŏ ñu ŭt pơanăp ñu hơmâo Ơi Adai. Lĕ wơ̆t abih bang ană Israel. Mă hăng ƀing ñu. Ur jrao. Tơdah ta dơi Yôsuê, ñu blah plei Yêrikô, hiam lĕ ñu djă anŭn, thâo hrup ta anai mơ̆n, arăng mơlăm, arăng mơtam dŏ. Aka dŏ, ƀơi mông mơi dŏ. Tên lửa dŏ, tang ka tang tang. Mơ̆ Yôsuê blah brơi ñu pô, ƀu hmâo sa mơta ôh.